Non ei fansoun sipwene pwan kaeo seni ekkewe lesen makkeien ewe Baptist pastor Charles Spurgeon. I a fori ekkei lesen pwe iteiten ran chon nuku Kraist repwe pochokun non manauen ar nuku. Ei mwan i emon pastor non ewe muun England, lap seni 100 ier ra no. Iteiten wik i a afanafan non ewe Metropolitan Tabernacle non London. Ia a wor lap seni 6000 aramas ra mot ne ausening ngeni an afanafan. O iei sipwe ausening ngeni an lesen ren ei ran ikenai. Iei sipwe kaeo seni ewe lesen faniten ei ran ikenai, January 12. A feito seni ewe wokisin non 1 Korint sopun 3, wokisin 23. I a apasa, Ami noun Kraist. En noun Kraist ren ewe niffang, pwe ewe Sam a eiuk pwe an niffang ngeni ewe Nau. I a etiwok nupwen i a monatiw niwinum ren chan. I a anneani niwinin om kopwe mosefan, o ren an a fangeno pwisin manauan, iei ka apinipinino fan itan. Iei ka nonnom non an famini, pwe iei en ka pwan eani itan, o a fis pwe en emon pwin, o ka pwan emon chon anemwir fiti i. Angang ne pwapwano ne pwarano ngeni fonufan pwe en emon chon angang, pwe en emon chienan, o ka nonnom non ewe mwichefen, punuan Kraist. Nupwen ka kuna sossotun om kopwe tipis, apasa, Use tongeni fori ei tipis mi napanap, pwe ngang an Kraist. Annuk repwe nonnom tori feinfeino chok ra kan u ngeni an emon chienen Kraist epwe tipis. Ika pwe epwe wor moni me mwen mesom kopwe tongeni etiwa ren om tipis, iwe apasa pwe en emon noun Kraist, o kosap fokkun atapa. Are pwe ka nonnom non fansoun osukosuk ika feiengau, uta nukuchar won ena ran mi ngau o chechemeni pwe en emon noun Kraist. Ka nonnom ren pwan ekkoch ra chok mommot non ar chipwang o rese fori och mettoch. Uta o fori ewe angang ren unusen om tufich. O nupwen ka monon non om angang, o ka pwan kuna sossotun om kopwe chok uno, muttir puchoreta, Ap, use tongeni kouno ne angang, pwe ngang an Kraist. Ika pwe i esap fen moniei ren chan, iwe upwe fen wewe ngeni Isakar. Ua chok chotiw nefinen ru osochou, pwe ngang noun Kraist, o usap tongeni chok uno. Nupwen a pwan tik konun pwapwan fonufan, o a pwan sotunuk om kopwe rikiseni ewe an mi pung, apasa, Ei kon esap tongeni sotuniei, pwe ngang an Kraist. Nupwen an Kot angang a koruk, iwe fang pwisin manauom ngeni. Nupwen ekkewe mi osupwang ra osupwangen om aninnis, fangeno om pisek o pwisin manauom, pwe en noun Kraist. Kosap fokkun nikitano om angang. Kopwe emon ekkana aramas iteiten fansoun meinisin a chok fofori fofforun emon chon nuku Kraist. Pwan mo non om kapas kopwe wewe ngeni ewe re Nazareth, Jises. Kopwe chok fori fofforum o kapas usun chok ita pwe en emon ka feitiw me nang. Pwe meinisin ekkewe ra kunok repwe sinei pwe en emon noun ewe Chon Amanau. Repwe kuna pwe non en a pwano napanapen Jises, an tong me napanapen an a pin. Ngang emon re Rom, me nom ina ekkewe kapas emon epwe apasa pwe epwe pwarano pwe i emon mi napanap. Iwe fen napanon, kopwe fen apasa non om ka mochen pin fan iten Kot, Ngang noun Kraist. Iwe ina ne muchunon ach we lesen ren ikenai. Kose mochen fitikich nesor nupwen sipwe pwan kaeo pwan eu lesen seni ewe Pastor Charles Spurgeon. Met i epwene erenikich epwe apochokuna non manauach nuku.